ଲୋକ୍ ତ ବହୁତ୍ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍, ଗାଧି ହେବା କି ନି ଯେ କିଏ ଜାନେ। ତ ଗାଇସ୍, ଇଟା ହଉଛେ ତ୍ରିବେଣୀ ସଙ୍ଗମ, ଯେନ୍ଟା କି ତିନିଟା ନଦୀ ଜଏଣ୍ଟ ହେଇଛେ। ଆଉ ଇନେ ତମକେ ଫ୍ରିରେ ଭଣ୍ଡାରା ମାନେ ମିଲିଯିବା। ମାଘ ମେଲା ପ୍ରୟାଗରାଜ ଦେଖି ଆସୁଛ ବେଲେ ରହେବାର୍ ଲାଗି ଫ୍ରିରେ ଜାଗା ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ରେହନ ବେସେନ, ଇନେ ତମେ ପୁରା ଫ୍ରିରେ ରହିପାରବ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମୁଇଁ ହଉଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କର N1 ଅଜିତ ଭ୍ଲଗ୍। ମୁଇଁ କରୁଛେଁ ଓଡ଼ିଶା ବଲାଙ୍ଗୀରରୁ ଗୁଜୁରାଟ ଦ୍ୱାରିକା ଧାମକେ ସାଇକେଲ ଯାତ୍ରା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଛେଁ ପ୍ରୟାଗରାଜର ମହାମାଘ ମେଲାରେ। ଆଉ ଗଲା ରାତି ଆମେ ଇନେ ଟେଣ୍ଟ ଲଗେଇକରି ଶୁଇଥିନୁ। କାଏଁ ଯେ କି ବେଲେ ସାଡ଼େ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ ରେହନ ବେସରା, ରେହନ ବେସରାରେ ସରକାରୀ କର୍ମଚାରୀ ମାନେ ବି ଅଛନ୍, ଆଉ ସେନେ ପବ୍ଲିକ ମାନକୁ ବି ରହେବାର୍ ଲାଗି ଜାଗା ମିଲୁଛେ। ତ ସେନେ ଫୁଲ ହେଇଯାଇଥିଲା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମକୁ ସେମାନେ ବୋଇଲେ ଇ ଜାଗାରେ ରହିଯାଅ, ଯେନ୍ଟା କି ଇ ଜାଗାରେ ଦେଖିପାରୁଥିବ କ୍ୟାଣ୍ଟିନ୍ ଅଛେ, ସରକାରୀ କର୍ମଚାରୀ ମାନଙ୍କର କ୍ୟାଣ୍ଟିନ୍। ତ ସେ ଜାଗାରେ ପାଖେ ଆମକୁ ଜାଗା ଦେଲେ, ଯେନ୍ଟା କି ସେଫ୍ଟି ରହେବା ବୋଇଲେ। ତ ଆମେ ଏନେ ଟେଣ୍ଟ ଲଗେଇ ଶୁଇଥିନୁ। ଆଉ ଚାଲ, ଇହାଦେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେମା ଭିଡ଼ିଓକେ, ଯେନ୍ଟା କି ପ୍ରୟାଗରାଜର ମହାମାଘ ମେଲାକେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ତମକୁ ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ଦେଖାମି ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ। ଚାଲ। ଲୋକ୍ ତ ବହୁତ୍ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍, ଗାଧି ହେବା କି ନି ଯେ କିଏ ଜାନେ। ତ ଚାଲ ତ୍ରିବେଣୀ ସଙ୍ଗମ, ପୁରା ସଙ୍ଗମ ନିକେ ଯାଇକରି ଦେଖମା ଗାଧି ହେବା କି ନି ହୋଇଛେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଲୋକ୍ ପୁରା ବହୁତ୍ ଭିଡ଼ ଭାଇ, ପୁରା କିରା ଭଲିଆ ଭିଡ଼ ହେଲା। ଟିକେ ଇ ଜାଗାରେ ଟିକେ ଇଟା ରୋଡ଼ ହେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଖାଲି ଅଛନ୍। ଆଉ ଆଗକେ ଦେଖାମି ଚାଲ, ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ୍ ଭିଡ଼ ପୁରା। ଦେଖ, ମାଘ ମେଲା ଯେନ୍ଟା, କୁମ୍ଭ ମେଲା ତ ବହୁତ୍ ବଡ଼ ମେଲା ସେଟା, ମାଘ ମେଲା ଟିକେ ଛୋଟ୍ ହେବା। କୁମ୍ଭ ମେଲାରେ ତ ପୁରା କ୍ୟାମେରା ଦେଖେଇ ନି ହଉଛେ। ଇଟା ଦେଖ, ପୁରା ବହୁତ୍ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍ ଫେର୍ ବି। ତ ଗାଇସ୍, ଇଟା ହଉଛେ ଯେନ୍ଟା କି ତ୍ରିବେଣୀ ସଙ୍ଗମ, ଯେନ୍ଟା କି ତିନିଟା ନଦୀ ଗଙ୍ଗା, ଯମୁନା, ସରସ୍ୱତୀ ମିଶିକରି ନଦୀଟା ହେଇଛେ। ଆଉ ଇନେ ଗାଧୁଛନ୍, ଦେଖ କେନ୍ତା ଲୋକ୍ ଅଛନ୍, ବହୁତ୍ ଭିଡ଼। ମାଘ ମେଲାରେ ଭିଡ଼ କମ୍ ଅଛନ୍, ହେଲେ ମୁଇଁ ଯେନି ଗାଧି ଯାଇଥିନି, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ସ୍ନାନ କରୁଛନ୍ ସବେ, ସେ ଜାଗାରେ ଏତେ ଭିଡ଼ ଯେ କାଣା କହେମି ଭାଇ। ଗାଧଲା ବେଲେ ତମକୁ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ବି ନି ପାରନି, କାଏଁ ଯେ କି ବେଲେ ପୁଲିସ୍ ମାନେ ଅଛନ୍ ସେନେ, ଆଉ ଯେ ମୋବାଇଲ୍ ଦେଖାଲା ସେ ମୋବାଇଲ୍‌କେ ଘିଚି ନଉଛନ୍। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସ୍ନାନ କଲା ବେଲେ ତମକୁ ଦେଖେଇ ନି ପାରଲି। ବାକି ମୁଇଁ ଇହାଦେ ପଲେଇ ଆସିଲିନ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ପାଖକେ। ଆଉ ଏଟା ଯେନ୍ଟା ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ଦିଶୁଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବ, ସେନେ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ହନୁମାନ ଭଗବାନ ଶୁଇଛନ୍ ସେ ଜାଗାରେ। ତ ଜୟ ଶ୍ରୀରାମ। ତ ଗାଇସ୍, ତମେ ଯଦି ମାଘ ମେଲା ପ୍ରୟାଗରାଜ ଦେଖି ଆସୁଛ ବେଲେ ରହେବାର୍ ଲାଗି ଫ୍ରିରେ ଜାଗା ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ରେହନ ବେସେନ, ଇନେ ତମେ ପୁରା ଫ୍ରିରେ ରହିପାରବ, 10-20 ଟଙ୍କା ଖାଲି ଚାର୍ଜ ନେବେ। ଯେନ୍ଟା କି ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ଅଛେ ଇନେ, ଆଉ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିରର ଇ ସାମନେ ଏକା ରେହନ ବେସରାଟା ଅଛେ, ତମେ ଇନେ ରହିପାରବ। ଚାଲ, ମୁଇଁ ଭିତରକେ ଯାଇକରି ତମକୁ ଟିକେ ଦେଖେଇଦେମି ବି। ନାଇଁ, ଭିତରେ ତ ଅନ୍ଧାର ହେଇଛେ, ଭିତରକେ ନାଇଁ ଯାଏନ, ଇହାଦେ ଲାଇଟ୍ ନାଇଁନ, କାଏଁ କି ବେଲେ 6 ବଜେ ଲାଇଟ୍ ଦେବେ, ଆଉ ବେଶୀ ଲୋକ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଲାଇଟ୍ ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍। ତ ଇଟା ଅଛି ଯେନ୍ଟା କି ରେହନ ବେସରା ୟୁନିଟ୍ ନମ୍ବର 1, ତ ଇନେ ତମେ ଫ୍ରିରେ ଆସିକରି ରହିପାରବ। ତ ସାଡ଼େ ଅଛି ଯେନ୍ଟା କି ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର। ତ ଗାଇସ୍, ଆସ, ଦେଖିକରି ଯାଅ ଆଉ ମଜା ଉଠ। ଆଉ ଇନେ ତମକେ ଫ୍ରିରେ ଭଣ୍ଡାରା ମାନେ ମିଲିଯିବା, ଯେନ୍ଟା କି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାରର ଖିଚଡ଼ି ଦେସନ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବ। ତ ଇଟା ତମକୁ ଫ୍ରିରେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମିଲିଯିବା। ଆଉ ଶୁଭ ଭାଇ ତ ଖଉଛନ୍, ଆଉ ମୁଇଁ ବୋଲେ ଇଟା ଖଉଛେଁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ପ୍ରୟାଗରାଜରେ ଆମକୁ 2 ଦିନ ହେଇଗଲା ଭାଇ, ଆଉ 2 ଦିନ ଭିତରେ ଆମେ ଭଲସେ ଖାଇନି ପିଇନି। ତ ରହେବାର୍ ଲାଗି ବି ଯେନ୍ଟା କି ମ୍ୟାଟ୍ ହେଇଯାଉଥିଲା, ଗୁଣ୍ଡ ହେଇଯାଉଥିଲା, ସାର୍ଟ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ମାନେ ବି ମଇଲା ହେଇଯାଉଥିଲାନ। ତ ଆମେ ନା ଜହଦି ନି ରହୁନ, ଇହାଦେ ପଲାମୁନ। ଆଉ ଟାଇମ୍ ହେଇଛେ ଯେନ୍ଟା କି 1 ବାଜଲାନ, ଆଉ ଆମର୍ ସାମାନ ପତର ଯେନ୍ଟା ସବୁ ରେଡ଼ି କଲୁନ। ତ ଇହାଦେ ଆମେ ପଲାମୁ ଗାଇସ୍। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଏଇଟା ଭିଡ଼ା ବୁଡ଼ି ଚାଲିଛେ ସବୁ। ତ ଯିମା ନା ଶୁଭ ଭାଇ? ହଁ ଦାଦା। ଯିମା? ତ ଚାଲ।